Тазьы котьку сямен кырӟаса, нянен сылалэн Черёмушки клубын вуэм куноосты пумитало. Можга ёросысь Черёмушки лулчеберетъя юртын дасо пала пӧртэм кружокъёс ужало. Берло аръёссэ паськыт ужзы мынэ фольклоръя. И стар, и млад, шуод-а, мар-а, ваньмыз мылкыдын лыкто. Каждый праздниклы кыӵе мероприятиос, концертъёс дасяло, дискотекаос пиналъёслы проводить каро. Ну, мон шусал, что милям клубмы жингыртэ. Клубын жингыр-жин вазем — со татын ужасьёслэн емышсы, но та юртлэн кивалтӥсезлэн тыршемез но, шуо улӥсьёс. Елена Сиялова Черёмушки лулчеберетъя юртэн кивалтэм сяна эктонъёсъя кружокъёсты нуэ, ачиз ик пиналъёслы костюмъёс вуре. Со татын 20 ар ӵоже тырше, нырысь выж миськисен интыяськиз, дышетскемез бӧрсьы методист луиз, нош табере кивалтӥсь. Туэ Елена Сияловаез данъязы, лулчеберетъя элькун министерстволэн вожвылъяськоназ вормисе потӥз. Со 2020 ар понна тужгес но усто ужась луиз. Я думаю, что когда человек стремится к победе, у него мало что получается. А когда человек всей душой вкладывается в работу и не задумывается о том, наградят его, не наградят, тогда получается это гораздо неожиданнее, приятнее. Ну, работа — это, наверное, моя жизнь. Валась, юрттыны быгатӥсь, кыл кутӥсь — озьы шуо Елена Сиялова сярысь ӵош ужась эшъёсыз. Солы луыса татын секыт югдуре шедем пиналъёслы но ужзы радъямын, ӵектосъёс бордын мылокыдо тыршо. Ӟеч уж нуиське егитъёсын ужанъя. Егитъёс кылдытӥзы группа но молодёжное инициативное бюджетирование «Атмосфера» программае пыриськыса кык проектэз улонэ пыӵатӥзы. Озьыен, басьтэмын баскетбольный командаослы форма но кинотеатр под открытым небом, табере та гуртын учкыны луэ. Кык колонка басьтӥмы ми, микшер, кык выль микрофонъёс. Ужаны мылкыдыд гинэ мед луоз, татын директор луонлык сётэ. Ваньмыз вань. Нош азьпалан малпанъёссы узыресь. Туэ Черёмушки черкогуртлы 75 ар тырме, нош клублы — 30 ар. Котырес лыдпусъёслы сӥзьыса, татын бадӟым ужрад ортчытыны чаклало. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».